Après la pluie vient un bon temps. L'arrêt des activités de l'ASBL Nkutu a Zowa n'est pas synonyme de mettre fin aux activités de ladite structure. La journée du dimanche 14 avril 2024, dans la province du Kongo Central, au territoire de Mbanza-Ngungu, dans la salle polyvalente de la paroisse Sainte-Thérèse, dans les après-midi, a eu double cérémonie. Primo, il s'agit d'échange de vœux. Secundo, l'installation du nouveau comité suivie de l'intronisation du nouveau président de l'ASBL Nkutu a Zowa, à la personne du Sekele Vuvu Célestin. Wakatuka mfumu, mfumu vingana bana, mfwa kimpinga mpinga, dina wizidi. Plusieurs couches différentes ont répondu dans cette activité grandiose, notamment les autorités politico-administratives et judiciaires, les autorités policières et militaires, membres du Conseil de sécurité, la société civile avec les ASBL, forces vives et tant d'autres. Tout a été commencé par la prière. Que tout ce que, Seigneur, nous avons prévu. Et l'hymne national. Et ici, le secrétaire général Kimfunzi Mandala Carlin a remercié la participation de tous les invités. Nous vous disons un grand merci d'être venus, mais également d'avoir accepté et répondu favorablement à notre invitation. Nous ne pouvons souhaiter qu'à toutes et à tous le bienvenu. Tout d'abord, nous voulons dire un grand merci à notre Éternel Dieu, qui est le maître des temps et des circonstances, transcendant et provident, car il ne cesse de nous accorder le souffle de vie à la quotidienneté. Que toute gloire lui soit rendue. La solidarité, la paix et la justice, un tel cheval de bataille pour l'ASBL Nkutu a Zowa. Sur ce, l'ASBL remercie le président de la République, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nous remercions son Excellence, Monsieur le Président de la République et chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pour son soutien à la paix, à la sécurité sur toute l'étendue du pays. Car la devise de Nkutu a Zowa se base sur la solidarité, la paix et la justice. Nous sommes sans ignorer que les élections des gouverneurs et vice-gouverneurs pointent à l'horizon. L'ASBL Nkutu a Zowa accompagne le ticket de l'Union sacrée au Kongo Central. Nous aimerons aussi dire merci au ticket Grâce Bilolo et Prospère Ntela, puisque ceci constitue un choix judicieux de l'Union sacrée. Que notre Dieu et les esprits de nos ancêtres vous accordent cette grâce qui constitue votre prénom d'être à la tête de notre chère province du Kongo Central, terre de nos aïeux. La Nkutu a Zowa n'a pas manqué de présenter un grand merci à son éminence, Papa Simon Kimbangu, qui ne cesse soutenir ladite structure dans tous les sens. Une mention spéciale va droit à son excellence, sa grandeur, sa divinité, le chef spirituel de l'église kimbanguiste, Papa Simon Kimbangu Kiangani SKK, l'incarnation de Mfumu Kimbangu, la spiritualité et la divinité de l'Afrique et du monde entier. Que l'Éternel Dieu vous accorde longue vie, prospérité pour votre amour paternel et sens d'humanisme manifesté à notre égard. Tous les desiderata que récolte l'ASBL Nkutu a Zowa sont élaborés à commun accord avec les élus de la circonscription de Mbanza-Ngungu. Nos remerciements vont également à l'endroit des élus du peuple de notre circonscription électorale de Mbanza-Ngungu et de notre chère province du Kongo Central. Par cette occasion, nous profitons de vous souhaiter un fructueux mandat durant ce quinquennat. Honorable José Matoko, l'honorable de la circonscription de Mbanza-Ngungu, l'homme du géopolitique, qui est parmi ceux-là qui ont mouillé les maillots pour la réussite de cette cérémonie. Nous tenons encore à adresser un grand merci à l'honorable José Matoko Matondo qui porte dans son cœur et qui de loin et de près nous apporte un soutien financier et un secours. Merci, honorable. Nkutu a Zowa ne vous oubliera jamais. Que Dieu vous bénisse abondamment. Nos gratitudes vont à l'endroit de tous les leaders d'opinion, des animateurs de la société civile, des associations sans but lucratif, des forces vives de Mbanza-Ngungu pour votre rôle poétique et de sentinelle du peuple. Ensuite, l'ASBL Nkutu a Zowa passe un grand merci à tous les clergés qui ont participé de loin tout comme de près pour la réussite de ladite cérémonie. Nous disons aussi merci à tous les hommes de Dieu, tels que les pasteurs de l'église Liloba, les officiers de poste, les pasteurs des églises du Christ et de Réveil, les prêtres des églises catholiques et néo-apostoliques. Que Dieu vous fasse grâce. Enfin, à toutes et à tous, sans oublier les membres de Nkutu a Zowa ASBL, qui de loin et de près, d'une manière ou d'une autre, ont contribué à la réussite de ladite manifestation. Notons que les raisons qui ont barré les activités de l'ASBL Nkutu a Zowa ont été révélées par le secrétaire général Kimvunzi Mandala Carlin. Depuis plusieurs années, la grande famille Nkutu a Zowa ASBL a connu une succession de cas de décès de ses dirigeants, de conseillers talentueux. Nous citons Roger Ndwal Wampitila, Vieux Roy pour les intimes, Alphonse Lema Ntongo, alias Doyen, Yorgo Wete, alias Ancêtre, Mbuta Koke Miezi, alias Coccyx, Mfumu Mas Masengo, alias Yamas, Maman Marie-Madeleine Mienze. La brusque disparition de Cédine Fils Ne Kongo et grand notable de notre chère province du Kongo Central et de notre sainte ville de Mbanza-Ngungu nous a obligés de garder une pensée pieuse en leur mémoire pendant 2 ans. Paix à leurs âmes. Ainsi, je demande à l'auguste assemblée de se lever pour une minute de silence. Nous nous levons. Merci, nous pouvons nous asseoir. Nkutu a Zowa est une structure dont le numéro un doit avoir les potentialités telles que la sagesse, l'intelligence, la capacité de gestion et de résoudre toutes sortes de problèmes. Après 2 ans de concertation, l'ASBL Nkutu a Zowa a trouvé un digne fils du terroir, Sekele Vuvu Célestin, qui a tous ces atouts. Ainsi, par une décision ancestrale, nous avons découvert un ancêtre vivant, Simbi kia Ngungu, un grand notable et leader, Mfumu Sekele Vuvu, que nous demandons de pouvoir se lever. Avancez ici, Mfumu, on va vous voir. Un peu d'acclamation. Merci, Président. Veuillez vous asseoir. C'est l'inspiration ancestrale et l'incarnation du leadership que nous voulons installer aujourd'hui. Tous les ancêtres l'ont investi du pouvoir, même les chefs spirituels de l'église kimbanguiste, pour une réorientation et redynamisation de l'ASBL Nkutu a Zowa. La paix est un véritable outil pour le développement. Malheureusement, par les charges de relations des ancêtres et les morts du dite structure. Notre sainte ville de Mbanza-Ngungu a longtemps manqué d'idéal et de modèle à imiter. Par conséquent, il y a dépravation des mœurs. Vu le caractère sacré que tous les Congolais reconnaissent à notre chère province et notre sainte ville de Mbanza-Ngungu, luvuvamu, la paix et la sécurité, qui maintenant n'existe plus ici à Mbanza-Ngungu. Mbanza-Ngungu, siège des institutions, ville stratégique, ville de Makuku Matatu, Ngusolu, Ngungu, Songololo, Luozi, ville avant ville, ville bénite, ville sacrée, ville de Bisimbi, ville de Masauvwa, ville du prophète Simon Kimbangu, qui disait un jour : Ku Ngungu makangamena, ku Ngungu mazibukila. Actuellement soucieux de voir notre population de Mbanza-Ngungu exposée à des dangers permanents, à des actes de violence et de meurtriers, à des actions de vol armé et tant d'autres, pour ne citer que cela, l'ASBL Nkutu a Zowa veut se ressaisir en jouant pleinement son rôle poétique et de sentinelle de la population ngungoise et ses environs pour barrer la route aux inciviques et aux malfaiteurs. Nkutu a Zowa ASBL veut, avec toute loyauté, rassurer la franche collaboration avec tous les services de sécurité afin d'asseoir la paix, luvuvamu, dans notre territoire de Mbanza-Ngungu, car la paix est le véritable outil du processus de développement. L'occasion faisant le larron, c'est par ici l'activité de l'intronisation. Kwa beno bankulu, ngizidi kwa beno, mu lomba nswa. Mono nleke eno nzoyi, ka mu lutumu lwa mono mosi, kansi mu lutumu lwa Nkutu a Zowa. Ngizidi mu kulukanina, mpasi vo mamo mena yeto, beno lwayamba mo makalana yaki yaki, kansi ngiza ngizidi kwa beno, kizidi mpamba ko. Kazu dina vana, tondo dina vana, luzibu luna vana. Nsamb'eno mpe bongolo meso. Ka diata sinza kia fwambama, vo kitolokele mvwanga za ndundu ye mba. Kieleka beno bankulu nanga mu kungwa lwina, beno bankulu mu kungwa lwina. Lutombo lwa lendo kieno vakati kwa Mbanza-Ngungu, ku mutima Kimbangu, ngeye nkulu ya bankulu. Kieleka ku mutima Kimbangu, ngeye nkulu ya bankulu. Ngeye wa inda kwa Mbanza Ndombe. Awu nulungwe, atulanda nkulu zeto yaye, kutaza we, atulanda nkulu. Kieleka bankulu, kieleka bankulu, kieleka bankulu. Nkutu a Zowa ya bwana, ya muna mfwilu za beno, wunu twizidi. Nkuza lomba nswa kwa beno, kansi nswa wo twizi lomba, batula président. Beto mosi twangyadikidi, beto mosi twamvotele. Kansi beno bankulu ka tulesa kulusota ko. Ati beno i nkulu za Mbanza-Ngungu. Beno i lelo za Mbanza-Ngungu. Mfumu yoyo twavota, bambuta bawu vo: Vakatuka mfumu, mfumu vingana vana, kimfwamfwa, kimpingampinga. Dina twizidi ye président Sekele Vuvu. Mpasi vo beno bankulu lwantambula, lwamvana nkuma, ngolo, kikesa kadiatisa nkangu, lwamvana nkuma, ngolo, kikesa kadiatisa Nkutu a Zowa. Kavova diambu ditonda mfumu ye ndondo, kadiata sinza kifwambama, vo kitolokele mvwanga za ndundu ye mba. Kieleka beno bankulu tulombele, kieleka beno bankulu. Kieleka bankulu tulombele, luyikama. Kutala yandi kuntwadi mpimpa mwini, beno kuntwala, yandi ku nima. Kadi beto ngolo zeto kwa beno bankulu zina. Vo beno lutuyambwele beto, mais kufweti diatikila kisalu nkatu. Dina, kukala kuntwala. Ati vo lwadiatisa président Sekele Vuvu. Mfumu a Nkenza Nzinga. Mfumu a Nkenza, luvila ya mono, Mfumu a Nkenza Nzinga. Veni kazu, veni kazu, veni nsamba, lomba bankulu zaku, babokila nkulu zaku, mpasi vo bakala yaku te. Kadi vo bameni kotanga déjà, vingila beti vingila mpasi vo bakukwani. Dia matondo, dia matondo, dia matondo. Dia ntete mvutudi matondo kwa Papa Simon Kimbangu Kiangani, mu longi dio kavwandisi mu mono. Kadi kimpaki ki katambudila kio ko, yandi vo ngeye i disu diamu, i kutu diamu. Tuka 2013 yakuvwandisa, ntangu bwabu ifweni, wenda watanina makanda zindinga, kansi kusodi kanda ko. Mono Mfumu a Nkenza Nzinga, mwana Mfutila. Mono vata diamu kuna Lembolo ye Mbidi. Beno bakulu bamu, tuka tata nge nkaka Ndela Mputu, nge mama Lusungulu, nge tata Malungu, nge mwana Mwazola Rabivuvu, nge ndona mama Mienze, nge tata Mienze Koksis, ngeye mfumu Ndwala, ngeye mfumu Yorgo, ngeye mfumu, mfumu Masengo, ngeye mfumu Alphonse Ndongo. Beno lwamvwandisa. Lwayiza kuna nzo mu 2018, yandi vo: ah, ngeye Vuvu, kina nkutu union sacrée ka isala, yandi vo: tufweti sala union sacrée ya Mbanza-Ngungu. Mono: ah, mono kizolanga polémique. Mais beno maluvengi, yafwa, ka muna vinga kiame luzeye vo bakundi bo tukele ma, bamweni mu mbwele muna suku, lwizidi. Ntangu ifwene. Kisolele makanda e zindinga ko, kizi mu finga muntu ko, vo mambi makala yamu, lundevukila. Kadi ntangu yi ka ntangu ya mbi ko. Ntangu Tata Simon Kimbangu yandi vo: ntangu ya mbi imene, yi ntangu. Bika vo bakuyivanga mambi, bantila nlemvo, mu bungi tilomba nlemvo. Beno bakulu bami. Beno bakulu bami. Lukala yami kintwadi, bonso bamene tanga, ye bande lutanga. Kindenda vova, kina diambu fweti vova. Beno lukala kaka kintwadi. Mu mama mvutudi kaka matondo, matondo, matondo. Kansi kivovele dio mpamba ko. Kansi dio mpamba. Lutondo lolo. Mama Sidi, lutelele vo. Mama Sidi, lutelele vo: mu midi mia mpimpa, si lwiza bonso lusilanga, batwa vanga beno beno. Mvutuli kaka matondo. Ingeta, bika wasikila mu lendo kia mfumu, mu lendo kia bankaka. Ka vena lendo kimosi ko kia nkosi ngo kina kutelamana. Bika wayala mu lendo kia kionsono, mu ngolo za Tata Simon Kimbangu, una nunga. Ka vena nza dia mpemba ko una kutelemana, una kumeka. Kwa ndioyo una meka Tata Simon Kimbangu si kateka. Bwabu mwa mpe mintantu na. Ingeta. Mintantu na. Mintantu na mu, mitelamene kwa ya inga. Simon wonga ko. Kadi bwabu kwa mintantu mitelamene. Bwabu kwa mintantu mitelamene. Ndio mina kwa nkulu za kuntangu za zonsono, i bawu si banwana mpita mu ngeye. Kadi vo batele mabena bameni kwizanga mu kuvwandisa, i diodio tuka mu lumbu kia wunu kiki vwandila mu lulendo lwa mfumu, ka vena nkosi ngo ko una mona wonga. Ka vena kima kimosi ko una mona wonga. Mais tala kaka, zitisa kaka misiku miau. Zitisa kaka misiku miau. Zitisa kaka misiku miau. Zitisa kaka misiku. Kubedi muntu ko. Kubedi muntu ko. Kubedi muntu ko. Kuketukila mpe muntu ko. Kuvangi mpe muntu mambi ko. Diambu dia dionsono dikulwakidi va ntadisi aku, tadio wamana, muna lendo kia Tata Simon Kimbangu. Vuvu ye minu, kina kubangi kima ko. Kwa ndioyo una meka kikuke, kina kikuke dia nkonde tete. I diodio vo, bika Tata Simon Kimbangu kayala mu ngeye. L'ASBL Nkutu a Zowa est bien organisée et bien structurée, a une équipe qui va seconder le président et sa hiérarchie. Ils étaient félicités par l'administrateur du territoire, Willy Makumbani, et son assistante Makubungu, le colonel du camp Ebeya, Fwanta wa Fwanta, et les autres. Merci. Nos ancêtres sont avec nous. Merci au colonel Fwanta, comme le veut Madame Bibiche, mais il est représentant et représente le commandant. Donc, merci l'équipe. Merci. Le comité là, si on a, vous allez faire une photo. Très ému par rapport aux honneurs et la réussite totale de cette activité, le président entrant Sekele Vuvu Célestin n'a pas caché sa satisfaction. Ya ntete tuvutudi matondo kwa mfumu zeto. Mfumu AT, ukala luzitu mpasi walembama, landika ni ngudi ya beto Mama Cielo, ye mfumu ya beto tukala ni fuku ye. Apa simo ya ni fuku na dia luve mu fuba mu français ko, kuna luve mu fuba mu kingala ko, me kala luzitu. Mvutudi matondo kwa nkangu waku lo wizidi. Bo kabezidi ko mpe, tuvutudi kaka matondo. Kia kele nkutu ye minu ko bonso kutele kio bankaka bezidingi. Ngatu bampangi tukele kuna nzo bamwene mamo mombwene, mu kwiza kuku. Mais bampangi bayiza. Bampangi zame bayiza. Bankasi basamuna. Mais batuka kuna, batuka kuna nti, bavo, tukuveni luve mpasi wa diatisa kimfuka kio. Mais ilutele kwa mpangi zame, tuyambula songi-songi, tuyambula konga, kimpala, tuyambula nzinu. Tukala mika mambu twalekela ku, twasikamana ku kumosi. Kadi vata didi ya beto, nlemvo mosi ka usukulanga luseko. Papa Simon Kimbangu kiana vo kimfumu mu menga, ka kikundidi kaka ko, o mono mu mono. Kansi kimfumu me mu menga, ka mu kindoki ko, ka mu kimpala ko, ka mu nzinunu ko. I diodio, kimfumu, beto Nkutu a Zowa, ka tukula muntu ko, o parce que ngala ke, ongi. Me vo lende mu nsiku mia vata, tukele ya kintwari. Vo nkatu, yo ngiti lomba kwa mfumu zozo, ngatu représentant una vava, mana twavova kusala. Ka tubavwidi diaka mfunu ko, tutavingila kaka. Diodio, tuvutudi kaka matondo mu mamonso. Mavanga mene mu muvometa vanga, ka tuna diambu, bonso ntelenge, ndombele nlemvo. Parce que bankaka, ali baba ni kima. Kima kikalanga, tukala kuni mwa nkama. Mvutudi kaka matondo, kina mavingi mfweti vova mu munu. Parce que bantele no mu midi mia mbimba si beza, parce que bavova, bantela mama mfweti vova. Ngatu ni kuya sa vova kani milinga za radio. Bonso kwiza kwa mu mpimpa, Kimbangu muntu, muntu wa, uma mo mvutudi kaka matondo. L'activité a connu la présence du bureau du réseau de la Ligue des jeunes UDPS Tshisekedi du province Kongo Central, était représenté par le bureau de la Ligue des jeunes Mbanza Ngungu. Qui commence bien, finit bien, c'est par ici que l'administrateur du territoire, Willy Makumbani, passe son mot. Pendant cérémonie, mabidi malutidi vava. Tuzeye vo Nzambi una yeto kintwadi. Bankulu bena ye beto. Ye beto kimosi mpe tuna ye beto kintwadi. Bonso batutelele, dina dia mfunu. Twakala beto bakulu, bonso mika mia mbwa. Lekila kumosi, sikamena kumosi. Kio cérémonie kele salamana, e discours batengi vava, batomene kutuzayisa mama insécurité. Ngungu ka diakala mpila yi ko. Ngungu mu ntama lenda tuka kwe tukidi, konso ntangu fweti kulumuka kwaku, tii kota kuna nzo aku, lwesa mona kwa muntu keza ku sa diambu diambi. Ne bu tusidi, mambu momo, makumini ma mpimpita kibeni. Mais kiese ngina kiau parce que mu comité yi, vuvu ngina kiau. Si twadiata nzila yimosi. Mambu momo, ka tuzeye ko kwe meta tuka. Mais, vo mu kati ka beto, bantu ba luyalu, bantu ba comité ya sécurité, vo bakutukengilanga, vo muna mena, tuzeye vo à partir ya lumbu kia unu, kina vo tubakidi comité ya mpa. Ba bakulu bafweti vaika mu ntenda nkongolo. Tufweti kubazaya, tufweti lomba kwa Nzambi kabavaikisa. Konso ndo konso muntu ndo nana mu mambu mamambi. Kani swama kita swama, katuka ku Kinshasa, ku Lukala, ku Matadi, ku Mbanza Ngungu. Beto bakulu tusambila kwa Nzambi mpasi vo ba bavaikisa mu ntenda nkongolo. Bo bafwa nsoni, bafwa nsoni, bo bakangama mpe bakangama. Parce que mambu momo ka tuzayila mu mpila yiyi ko, Ngungu. Tuvova Ngungu, kuku makangamena, kuku mazibukila. Ka tuzeye peut-être ntangu mambu meta zibuka i ntangu yiyi. Yo i dina tuyikama beto bakulu mu comité ya beto ya mvimba. Mono kiese ngina kiau parce que mbakidi diaka lendo kia nkaka, mpangi za nkaka za nkuma, bobo beta kwiza kungikama diaka mu kisalu kiokio, mfumu a nsi, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kamveni. Bonso tuvovanga vo nlembo mosi ka mu lenda sukula zidi ko. Yo beto bakulu vo tukutakene, mo makulu tuta nwanina mu territoire ya beto ya Mbanza Ngungu, si mamanisa. Tata Président, tomene vova, ka tuzolele ko bantu bo bena vovilanga mu nima za nzo. Tukatula nzinunu, tukatula maketo, tukatula kindoki. Bonso bavovanga konso muntu ye ntangu ani. Yo beto bakulu tukala kimosi. Vo tuna kimosi twamona que mambu si menda ku ntwala. Tuna kala baka mpe mbandu za bambuta zeto. Vo tuvutukidi, tutala zimbuta ba za Vita Kuku, mbuta Kisombe, mbuta Mavakala, Dokolo, bana bakulu bana, kimosi bakala mu diambu dia Mbanza Ngungu. Avant d'éclore, un cocktail était réservé à tous les invités. C'est de noter que tout était bien passé.